ޓެކްސްގެ ނިޒާމު ރާއްޖެއަށް ތައާރަފް ކުރުމަށް އެމްޑީޕީގެ ފުރަތަމަ ސަރުކާރުން ވެސް މަސައްކަތް ފެށުމާއެކު، އެކަމާ ދެކޮޅަށް އެންމެ ބޮޑަށް އަޑު އުފުލީ އޭރުގެ އިދިކޮޅު ޕާޓީ. ޚާއްޞަ ގޮތެއްގަ އޭރު ރައްޔިތުންގެ މަޖިލީހުގެ އެ ޕާޓީ ތަމްސީލް ކުރެއްވި ގިނަ މެމްބަރުން ވަނީ ޓެކްސްގެ ނިޒާމާ ދެކޮޅަށް ކެމްޕޭންތަކެއް ވެސް ހިންގާފަ. މިހާރު ރާއްޖެއަށް އެންމެ ބޮޑު އާމްދަނީއެއް ލިބެނީ އެކި ނަންނަމުގަ ދޭސީންނާ ބިދޭސީންގެ އަތުން ނަގާ ޓެކުހުން ކަމަށް ވާއިރު، އެކަމާ އޭރު ދެކޮޅު ހެދި ފަރާތްތައް ވެސް މިހާރު ތާއީދު ކުރަނީ ޓެކްސް ނެގުމަށާ އަދި އިތުރަށް ޓެކްސް ބޮޑު ކުރުމަށް. އޭރު ޓެކްސް ނެގުމާ ދެކޮޅަށް އަދި ފަހުން ޓެކްސް ބޮޑު ކުރުމާ ދެކޮޅަށް އެންމެ ބޮޑަށް ވާހަކަ ދެއްކޭ ބޭފުޅުންގެ ތެރޭގަ މިހާރު ވެރިކަން ކުރާ ޕީއެންސީގެ ޗެއާޕާސަން އަދި ރައްޔިތުންގެ މަޖިލީހުގެ ރައީސް އަބްދުއްރަހީމް ވެސް ހިމެނޭ. އަޅުގަނޑުމެންގެ ޖޮއިންޓް ޕާލަމެންޓްރީ ގްރޫޕުން މިކަން މި ގާނޫނާ ޚިލާފަށް ކުރިއަށް ނުދިނުމަށްޓަކާ ކުރަންޖެހޭ ހުރިހާ ކަމެއް އަޅުގަނޑުމެން ކުރަމުން ގެންދާނަމޭ. އަބްދުއްރަހީމްގެ އިތުރުން އޭރުގެ މަޖިލިސް މެމްބަރު އަދި މިހާރު ރައީސް އޮފީހުގެ މިނިސްޓަރ އަލީ އާރިފް ވެސް ވަނީ ޓެކްސް ބޮޑުކުރުމާ ދެކޮޅަށް ވާހަކަ ދައްކަވާފަ. ދިވެހި ރައްޔިތުން އަތުން އެންމެ ލާރިއެއް ވެސް އަތުލެވެން އޮތީ އެ ކޮންމެ ގޮތަކަށް ކަމަށް ވިޔަސް އަތުލެވެން އޮތީ އެ ގެންދަނީ އަތުލަމުން. އެކަމަކު މިފަހަރު އެބޭފުޅާގެ ބަހަނާއަކީ ރައްޔިތުން އާދައިގެ ދިރިއުޅުމަކަށް ތިރިވެލާ ގަރުދިޔަޔާ ބަތާ ކާން އެބަޖެހޭ ކަމުގެ ބަހަނާ. ދުވަސްކޮޅު މި ޖެހެނީ އެއްކަލަ އަޅުމެން އަބަދު ޓޭކްއަވޭ ހަދައިގެން ގޭގަ ކޭ ކެއުން ހުއްޓާލާފަ ކޮންމެސް ވަރަކަށް ގޭތެރޭގަ އަމިއްލައަށް ކައްކައިގެން ގަރުދިޔަޔާ ބަތާ ކައްކައިގެން ކާލައިގެން ތަންކޮޅެއް އާދައިގެ ދިރިއުޅުމަށް. ރައީސްކަމަށް ކެމްޕޭން ކުރެއްވުމުގަޔާ ރައީސްކަމަށް ވަޑައިގަތުމަށްފަހުވެސް ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުހައްމަދު މުއިއްޒު ވިދާޅުވަމުން ގެންދެވީ ޓެކްސް ބޮޑު ނުކުރައްވާނެ ކަމަށް. އަޅުގަނޑު ދެންނެވީ ޓެކްސް ބޭސް ފުޅާކުރަންށޭ މިއުޅެނީ. އެއީ ރައްޔިތު މަޖިލިހުގަ އަޅުގަނޑު މި މަޖިލިސް ހުޅުވި ދުވަހުވެސް އެ ވާހަކަ ދެއްކިން، އޭގެ ކުރިން ވެސް އެ ވާހަކަ ދެއްކިން. ޓެކްސް ބޭސް ފުޅާކުރާ ވާހަކަ ދެއްކީމަ ބައެއް ތަންތާގަ ލިޔެފަ މި އޮންނަނީ ފޭސްބުކް ޕޭޖްތަކުގަ ކަންނޭނގެ. އިތުރު ޓެކްސްއެއް ނަގަން އެބައުޅޭ، ޓެކްސް ބޮޑުކުރަން އުޅެނީއޭ. މިހެން އޮޅުވާލުން މިއޮތީ. ޓެކްސް ބޭސް ފުޅާކުރުމަކީ މިހާރު ނަގަމުންދާ ޓެކްސްތައް، މިސާލަކަށް ޓޫރިޒަމް ޓީޖީއެސްޓީ. އަޅުގަނޑު މި ދަންނަވަނީ ނުހެދިހުރި ރިސޯޓްތައް ހަދަން ފައިސާ ހޯދަދީ ނޫނީ މަގުތައް ފަހިކޮށްދިނީމަ އެ ރިސޯޓްތައް ނިމޭނެޔޭ. އިތުރު އިންވެސްޓަރުން ޓޫރިޒަމް އިންޑަސްޓްރީއަށް ގެންނާނީއޭ. ގެނެސްގެން ޓޫރިޒަމް ފުޅާވީމަ ޓީޖީއެސްޓީ ލިބޭލެއް ގިނަވާނެ. އެ ފުޅާވި، އެ ބޭސް ފުޅާވި. އެގޮތަށް މިހާރު ނަގަމުންދާ ޓެކްސް، އެ ޓެކްސްތަކުން ލިބޭ އާމްދަނީ ގިނަކުރަން އަޅުގަނޑުމެންގެ އިޤްތިޞާދީ އެޖެންޑާއިން ކަނޑައަޅާފައި މިއޮތީ. އެ ވާހަކަ ދެއްކީމަ އެވެސް އޮޅުވާލަން މަސައްކަތް ކުރަނީ. އެހެންވީމަ ދޮގު ހަދާ މީހުންނަށް ހީވާނީ ދެންވެސް ހަދަނީ ދޮގޭ އެހެން މީހުން ވެސް. މިބޭފުޅުންގެ ވާހަކަތައް މިހެން ހުރިނަމަވެސް، ކީހާ ޅެން ފަރިއްސަށްވެ ނިމިއްޖެ. ޓޫރިޒަމް ދާއިރާއިން ނަގާ ޓެކްސް، ޓީޖީއެސްޓީއާ ގްރީން ޓެކްސްއާ ރާއްޖޭން ބޭރަށް ފުރާ ފަސިންޖަރުން އަތުން ނަގާ ޓެކްސްތައް ބޮޑުކުރުމަށް ސަރުކާރުން ހުށަހެޅި ގޮތަށް ރައްޔިތުންގެ މަޖިލީހުން ފާސްވެސް ކޮށް ނިމިއްޖެ. ޓެކްސް ބޮޑު ނުކުރައްވާނެ ކަމަށް ތަކުރާރުކޮށް ވިދާޅުވަމުން ގެންދެވި ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުހައްމަދު މުއިއްޒުގެ އިސް ނެންގެވުމަށް ރައީސް އޮފީހުން މި ބިލު މަޖިލީހަށް ފޮނުއްވުމުގަ ރައީސް އޮފީހުގެ ވަޒީރުގެ ދައުރު އޮންނާނެކަން ޔަގީން. އަދި އެ ބިލު ހުށަހެޅުއްވީވެސް ޓެކްސް ނެގުމަކީ ހަރާމް ކަމެއް ކަމުގަ ކުރިން ސިފަކުރެއްވި މިހާރުގެ މައްޗަންގޮޅި އުތުރު ދާއިރާ މެމްބަރު މުހައްމަދު އިބްރާހިމް. ޕީއެންސީގެ ސުޕަ މެޖޯރިޓީގެ މަޖިލީހުން ޓެކްސްތައް ބޮޑުކުރަން 31 އޮކްޓޫބަރު 2024ގަ ފާސްކުރިއިރު، ރިޔާސަތު ބަލަހައްޓަވަން އިންނެވީ އޭރު ޓެކުހާ ދެކޮޅަށް އެންމެ ބޮޑަށް އަޑު އުފުއްލެވި އަބްދުއްރަހީމް.